Me la, kan nou kav expect pou gagn delo la? Kan nou kav expect pou gagn delo? Sa osi, mo bizin redemann de fwa la. Mail ou pa reponn, okenn lexplikasion ou pa done. Nou pa sipoze, kom propriyeter isi, nou pa sipoze kone kan pou gagn delo? Le jour que vous montrerez que vous êtes propriétaire, vous venez. Ah. Sa pa, ou pa pou dir nou kan nou pou gagn delo? Mo pena pou reponn. Mo pa dwa ou okenn repons. E mo dir ou li fer. Savedir nou pa pou gagn drwa, nou res la, nou pa gagn drwa kone kan pou gagn delo la. Bann kamarad, bonzour. Nou an 2024, e dan Govinden Court, nou ankor pe gagn tou kalite issues avek sa sindik Allen Citta la. Alor, kelke tan de sela, li finn avoy enn email pou dir ki ena enn problem avek kalite delo, donk ki zot bizin netway sa gro tank delo ki ena dan lakour isi la. Dan reynion ki li pa finn les mwa ale, parski li finn met sa reynion la enn samdi, alor ki li kone tre bien ki mo pa kav vini, alor ki deza ena enn kes lakour kont li pou enn reynion avan ki zot ti mete samdi pou mo pa kav vini, e kan mo pa kav vini, mo pa kav poz kestion. E ena boukou vie dimoun isi, ki zot, zot pa pou panse mem pou poz kestion la. Kan linn avoy konvokasion pou reynion, dan sa let la, linn dir ki operasion netwayaz tank la pou kout 153000 roupi. Se sa ki mo pa konpran la, sa. Get sa grander tank la, li kav desann an tou depi lao ziska anba, li kav desann 5 met. Se vreman kwa, 153000 roupi pou netway sa? Inn pran zot de ou trwa personn, enn zourne, mem pa enn zourne. Ena 16 rezervwar ankor anlo. Me sa, nou zardinie ti abitie netway sa. Pa bizin pey dimoun exteryer. Zot get sa la, sa bann bout lao la, sa isi, sa pou trouve sa bann ti trik ki ena lao la. Lor sak kat lapartman, ena enn rezervwar. Me sa, li tipti, sa, li tipti, e Ram, nou zardinie, de tanzantan, nou dir li, anfin, avan, nou ti pe dir li netway sa. Mo pa kone ki li vinn fer. Nou pa bizin pey dimoun andeor gro kas pou vinn netway sa bann rezervwar la. Antouka, mwa, sa ki mo kone, se ki zouvrie la pa ti mem okouran ki ena lezot rezervwar lao. Ekoute ki li pe dir avek sa vwazinn ki pe koz ar li la. Lasemenn dernier, li finn avoy enn email pou dir ki li finn ferm rezervwar delo, lapor delo o rezervwar delo prinsipal. Pou ki rezervwar la vide, pou ki set semenn si, mardi, enn lekip netwayaz pou vini pou netway tank delo la. Mwa, vandredi, kan mo trouve ki ena siklonn, mo finn avoy li enn email, e mo finn dir li ki vomie report sa operasion netwayaz la, pou ki nou pena okenn risk ki nou retrouv nou san delo pandan le siklonn. Imazine, ena 63 fami isi, ena boukou vie dimoun, e zordi ki pandan ki mo pe koz ar zot la, ena boukou dimoun ki pena delo dan flat kot mwa, ki zot rezervwar, sak, anfet, ena enn gro main rezervwar, epi ena bann ti rezervwar lor sak seri de mezon, sak kat lakaz, ena enn rezervwar lao pou alimant zot. Donk, kan sa ti rezervwar la inn vid, be, bann la pa gagn delo kot zot. Or, nou ena bann personn aze ki res isi. E sirtou, mwa, sa ki mo'nn kalkile pou mo avoy email, se ki, be, si gagn siklonn, si trwa zour pena kouran, si pa kav sorti, kouma nou pou manez tousala, sa kout la pena delo? Pa met plizier issues lor nou latet, nou bizin proaktif. Akoz sa mo demann li sa. Li finn konpletman ignor sa. Li finn konpletman ignor mo reket demann li prezant kotasion sa konpagni la. Li finn konpletman ignor mo reket pou demann li prezant rapor kalite delo ki li finn gagne, ki neseser pou prouve ki vreman ti bizin fer sa netwayaz la. E osi, enn vwazinn finn demann li, kelke tan de sela, prezant sa rapor kalite delo la, linn reponn vwazinn la ki linn perdi rapor la. Alor, vwazinn la, mo fek zwenn ar li la, li fek rakont mwa sa. Se bann zafer ki mo trouv pa normal. Aster, mwa, mo anvi kone kan eski nou pou gagn delo, e kifer li pa'nn reponn mo bann email. Donk, kan zot pe fer sa operasion la dan lakour, mo finn desann pou al koz ar li. Get enn kout misie la so reaksion. Apre, vinn dir mwa zot mem, si pa nou pe gagn enn servis adekwa dan Govinden Court, vinn dir mwa si pa ou trouv sa dimoun ek ki mo pe koze la konpetan, e vinn dir mwa si pa ou pe trouv sa dimoun ek ki mo pe koze la respektie anver le propriyeter, anver le rezidan. Dir mwa enn kout zot mem. Kes ou met li dan? Mesie Citta, ou kone ena bann dimoun pena delo isi? Ou pa fer nanye? Depi vandredi, mo'nn avoy ou enn email. Ou pa'nn reponn mwa. Mo'nn avoy ou enn email, mo'nn dir ou siklonn pe vini mardi, report sa loperasion la. Pou ki, kan, si toutfwa ena siklonn, trwa zour siklonn, dimoun pena delo. Ena vie dimoun isi, ou kone? Si siklonn la, ankor nou gagn konfinnman, dimoun pa kav al aste delo, pa kav nanye. Sa ki ete sa? Be ou pena enn responsabilite, ou? Deza, ou enn sindik ki pa legal isi. Ou pa pou reponn nanye, mail ou pa reponn, responsabilite ou pa pran. Ou bien promne, ou zwe ar lavi dimoun. Ou ti pou vinn aste delo pou sa bann vie dimoun ki pena delo la? Hein? La pe fer flooding isi la. Inkrwayab. Ti bizin fer repar sa, debous sa drin la plito ki zet delo deor. Ki sa ti pou kout ou? Ki sa ti pou kout ou report sa enn semenn, atann? Parski siklonn la ti kav fer trwa zour isi. La, la trwa zour, bann dimoun la pena delo. Oh, ou trouv sa normal la, ou? Ou pena nanye pou reponn, ou? Hein? Ou pena nanye pou reponn? Sorry, mesie, pardon, enn ti kou. Me apre, sorry, ou ti dir sa delo la, ou pa ti dir pou met dan tank delo, pou met dan tank epi pou remet delo la? Nou pa fer lafer delo la, pou zet tou sa delo la, nou peye pou sa delo la. Ou pe trap tou delo pou zete. Ki fer sa? Savedir ou enn sindik, ou pran kas tou le mwa. Kan propriyeter demann ou explikasion, ou pa donn okenn explikasion, ou fer foutan. Hein? Sa mem tou ou konn fer la, ou? Be la, kan nou kav expect pou gagn delo la? Kan nou kav expect pou gagn delo? Sa osi, mo bizin redemann de fwa la. Mail ou pa reponn, okenn explikasion ou pa done. Nou pa sipoze, kom propriyeter isi, nou pa sipoze kone kan pou gagn delo? Le jour que vous montrerez que vous êtes propriétaire, vous venez. D'ici là, monsieur, vous n'avez pas le droit de me filmer. Je ne vous ai pas autorisé de me filmer. Rien à faire, ou dan lakour kot mwa la. Bon, pa ou lakour sa. Ah. Ou pa mem gagn drwa isi la, ou. Me inn prouve lakour. Akoz sa mem pe poursuiv ou. Poko prouv nanye, ou'nn zis met enn kes. Non, me dan kes la, pa mete. Ou lir? Ou lir? Pa enn kes inn mete, de kes inn mete. Pa enn kes inn mete, de kes inn mete. Si ou pa ankor gagn papie pou deziem la, ou pou gagn li. Kav met 100. An, kav met 100. Ah. Sa pa, ou pa pou dir nou kan nou pou gagn delo. Mo pena pou reponn. Mo pa dwa ou okenn repons. Savedir nou, nou pa pou gagn drwa, nou res la, nou pa gagn drwa kone kan pou gagn delo la. Ki prekosion nou bizin pran, pandan komie letan, kan pou larg delo? Me ou avoy mail, ou dir mardi, mardi ti yer. Me kan pou gagn delo la? Ou mo mail, ou pa'nn reponn. Ou pa bizin reponn mwa, ou pena okenn responsabilite isi. Be wi, be normal, parski ou enn sindik ilegal. Ay la. Sa mem ou pe tap nou kas tou le mwa. Be sa, konbien inn koute sa la? Konbien inn koute sa la? Dir mwa konbien inn koute? Mo trouv 153 000 roupi dan ou mail. 153 000 roupi pou netway enn rezervwar sa grander la. Ou gagn komision lor la? Misie Sita, ou gagn komision lor sa bann travay ki ou pe fer isi la? Ou pa reponn? Hein? Ou pa reponn? Kontign poz ou bann kestion, bann alegasion. Pa alegasion sa, kestion sa. Wi, ou bien dir la, kestion sa. Eski ou gagn komision lor sa bann travay la? Ki manier sa kout 153 000 roupi pou netway sa tank la? Deza ou met reynion enn zour mo pa kav vini, an konesans de koz. Ou bien kone mo pa kav vini, ou met li sa zour la. Pou mo pa kav vini, mo pa kav poz kestion la. Ou kone trwa kar dimoun isi aze. Ou kone bann la pa pou poz kestion. Eski ou pe koz Ah, ou koze aster. Eski ou pe koz lor nou a trwa kar dimoun la? La ou pe koze. Ou koze aster. Ou konn koze. Selman, selman ou pa pou kav dir mwa konbien zour pou gagn delo. Pa interese reponn. Ou pa interese reponn mwa. Seki mo anvi. Ah, ou reponn mwa seki ou anvi. Selman ou pran mo kas. Tou le mwa ou pran mo kas. Tou le mwa ou pran mo kas selman. Wi, ou kas? Wi, selman apre kan mo vinn koze, ou dir mwa mo pa propriyeter. Kas, ou pa propriyeter, ou? Me mwa mo mama enn sel sa. Kan mo mama vini desann osi, ou pa reponn li. Madame, comment allez-vous ? Bonjour, madame. Vous avez quelque chose à dire, madame ? Quelle arrogance! Partou ou fer koumsa, partou ou arogan koumsa, partou ou pena manier koumsa. Hein, misie Sita? Madame, comment allez-vous ? Vous avez autre chose, d'autres questions à me poser, madame ? Kan pou gagn delo? Madame, vous avez d'autres questions ? Kan pou gagn delo? Je n'ai... Kan pou gagn delo, misie Sita? Allez lire le mail. Atann, mo mont anwo. Atann. Kan pou gagn delo? Allez lire le mail que je vous ai envoyé. Kan pou gagn delo, misie Sita? Vous avez vu ce qu'il a fait là ? Kan pou gagn delo? Ki mo'nn fer la? Mo'nn monte, sa mem tou la. Il m'a bousculé. Ah, mo pa'nn bouskile, non, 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 li la. Mo pa'nn bouskile, non, li la. Je n'ai pas... Kan pou gagn delo? Je n'ai pas à vous répondre. Donk vwala bann kamarad. Donk dikou mwa mo res isi ek mo mama ki ena 80 an, e nou pa kone kan nou pou rekoumans gagn delo. Nou pa kone. Ena plizier lezot dimoun kot pena delo kot zot osi, zot pa kone kan zot pou gagn delo. Eski zot trouv sa enn latitid korek? Eski zot trouv sa boug la pe fer so travay de fason konpetan? Donn mwa enn solision, parski nepli kone, koumadir gouvernman, sa zafer sindik la, li pena okenn oversight. Pena okenn regulatory body ki okip sindik kot kapav al fer konplint. E nou pe gagn boukou problem ek sa dimoun la isi. Donk, osi, bann ki dan lemetie vinn dir mwa, si pa li normal ki sa kout 153 000 roupi pou netway sa rezervwar la, alor ke bann la pe dir mwa se enn zourne de travay selman. Ek trwa dimoun, enn zourne de travay, 153 000 roupi, mo trouv sa abize. Dir mwa, donn mwa zot lopinion, silvouple, parski mo pou bizin pran, mo ena de kes kont li, mo pou bizin pran ankor aksion kont li biento. Mersi bann kamarad, zot finn ekout mwa. A biento, orevwar.